Kitabu cha Athawali, muryango ni wa 8. Sanduku ra kilagane rinarehwa hekaluni. Gonya Selemani akiaiha hamwenga o athumia osi a Iziraeli, na vilongozi osi a zo mbari za Iziraeli, kwa kwakwe Jerusalemu, ili marimbushe ro sanduku ra kilagane cha Bwana kula Sayuni, mudzi wa Daudi. At'u osi a Iziraeli makikundzumanyika mbere za muthawali Selemani, wakathi wa sikukuu ya mwezi wa Ethanimu, mwezi wa fungahe. O athumia osi a Iziraeli marihokudza, o alombi makiritsukula ro sanduku, makirimbusha ro sanduku ra kilagane ra Bwana, na ro hema ra muthunganano, na zho viya vieri zhosi virizhokala mo hemani. Bai o alombi na Alawi makivimbusha. Kidza muthawali Selemani na wo muthunganano wosi wa Iziraeli, uriwokala udzamukundzumanyikira, makiima hamwenga naye mbere za ro sanduku ra kilagane, makimboza sadaka za ng'ondzi na ng'ombe nyinji zisizothalika. Gonya o alombi makirireha hat'uhe ro sanduku ra kilagane cha Bwana kahi za cho chumba cha ndani cha yo nyumba, ho hat'u haeri kukira kueri kosi, ts'ini za go mahaha ga makerubi. O makerubi were madzakunjula mahaha gao dzulu za ho hat'u harihokala ro sanduku ra kilagane, na makirifinikira ro sanduku ra kilagane hamwenga na yo mihiye ya kutsukulirwa. Yo mihi yere ni mire hatha ts'a za kwako zere zinaonekana kula ho hat'u haeri, mbere za cho chumba cha ndani, ela yere k'aionekana kula ndze ya ho hat'u haeri. Mihi ii ichere haho hatha rero. Mo ndani ya ro sanduku mwakala k'amuna kit'u kingine isihokala zho vihande viri zha mawe virizhoikwa mumo ni Musa ko Horebu, ambako Bwana waika kilagane na at'u a Iziraeli marihokala madzambola ts'i ya Misiri. O alombi marihombola ho hat'u haeri, yo nyumba ya Bwana ikidzala ingu, na o alombi k'amadimire kuhenda huduma yao kwa ro ingu, kwani nguma ya Bwana yaidzaza yo nyumba ya Bwana. Gonya Selemani akiamba, Bwana waamba kukala andakala kahi za kiza kinji. Ujeri wenye, nidzakuwaikira nyumba mbidzo, hat'u ha uwe kuishi kare na kare. Bai ye muthawali akiagalukira o Iziraeli osi akiahasa kuno maimire, akiamba, Naalikwe ye Bwana, Mulungu wa Iziraeli, ariye kwa mukonowe adzathimiza kilagane arichomulaga baba Daudi na kanwake mwenye, akiamba, Hangu siku nirihoamboza at'u angu a Iziraeli kula Misiri, sidzatsagula mudzi kahi za mbari zosi za Iziraeli, ili niake nyumba kwamba at'u maniabudu mumo, ela nidzamutsagula Daudi aathawale at'u angu a Iziraeli. Vikara, baba Daudi wathamani moyoni mwakwe kukala ajenge nyumba kwa dzina ra Bwana, Mulungu wa Iziraeli. Ela ye Bwana akimwamba Daudi, kwa kukala were adzathamani moyoni mwakwe kukala ajenge nyumba nirihomuabudu, wahendat'o kukala na azo riro moyoni mwako. Ela hatha vizho, k'undaijenga bule yo nyumba, ela mwana wa kumuzhala nde andiyeijenga yo nyumba nindimoabudiwa. Vikara Bwana adzathimiza nenore arirorinena. Kwani nidzahala hat'u ha baba Daudi na kukelesira kihi cha endzi cha Iziraeli, here Bwana arichonena. Kidza nidzamujengera nyumba Bwana Mulungu wa Iziraeli. Kahi za yo nyumba nidzarithengera hat'u ro sanduku ra kilagane, ro ndani mwakwe muna cho kilagane cha Bwana arichoika na akare ehu, wakathi arihoamboza ts'i ya Misiri. Gonya Selemani akirungarara mbere za cho kijaja cha kwambozera sadaka cha Bwana, mbere za o Iziraeli osi, na akigoloza mikonoye dzulu mulunguni, akiamba, H'e Bwana Mulungu wa Iziraeli, k'akuna Mulungu dza uwe kuko dzulu mulunguni, na haha ts'ini dhuniani. Uwe unathimiza kilaganecho cha mahendzo kwa ahumikio, mathuwao ngirazo na mioyo yao yosi. Udzathimiza kilagane urichomuikira muhumikio, baba Daudi. Uwe walaga na kanwako, na vivi rero udzakithimiza na mikonoyo. Vikara h'e Bwana Mulungu wa Iziraeli, vithimize zho vilaganezho urizhomulaga muhumikio, baba Daudi. Kwani uwe wamwamba, kala at'u a kizhazicho mandadzimanyirira kahi za maut'u gosi mandigohenda, na kwenda mbere zangu here urizhohenda uwe, mandathawala Iziraeli siku zosi. Vikara ewe Mulungu wa Iziraeli, narithimire ro neno urromuahidi muhumikio, baba Daudi. Ela vidze, Mulungu andaishi haha dhuniani jeri? Lola, hatha ko dzulu mulunguni kwenye kwenye, kidza k'akukuthosha. H'e seze ii nyumba niriyoijenga? Ela ninakuvoya unisirikize, na kunithimizira mavoyo gangu nikuvoyago, wa kukirira mberezo vivi rero, mimi muhumikio, h'e Bwana, Mulungu wangu. Vugula matsogo uilole nyumba ii, usiku na mutsana, hat'u urihoamba handakala dzinaro. Ninakuvoya kwamba usirikize mavoyo andigovoya muhumikio dzulu za hat'u haha. Gasikire mavoyo ga muhumikio, na ga at'u a Iziraeli mandihovoya kulola hat'u haha. Sikira kula kuko mulunguni makaloni kwako, na undihosikira, usamehe. Mut'u akimukosera mwandziwe na akigerwa kiraho na akiapa mbere za cho kijaja cha kwambozera sadaka kahi za nyumba ii, bai sikira kula ko mulunguni na uhende. Ahukumu o ahumikio, umuadhibu ye mukosa kwa makosa arigogahenda, na ye mwenye hachi, muhendere karakara na hachiye. At'u a Iziraeli makishindwa ni mahadhui kwa kukala madzakuhendera dambi na makikugalukira kaheri na kuriha dzinaro, kukuvoya kahi za nyumba ii, sikira ko mulunguni, na usamehe dambi za at'uo a Iziraeli. Na uaudze kahi za yo ntsi uriyoap'a akare ao. Ko mulunguni ukikufunga, na mvula ikale k'aindanya, kwa kukala at'uo makuhendera dhambi, ndo hatha ukiaadhibu, ela gonya makikuvoya kulola hat'u haha, na kuriha dzinaro na kuricha dhambi zao, sikira kula ko mulunguni, na usamehe dhambi za ahumikio, at'uo a Iziraeli. Afundishe ngira mbidzo maviryayo kuthuwa, kidza urehe mvula kahi za ntsi ya kwako uriyoap'a at'uo here urithi. Yo ntsi ichangira ndzala, hedu at'u, hedu mimera ikigwirwa ni makongo, hedu ikivamiwa ni kweth'ethe, hedu mabulu, hedu at'uo makizingirwa ni mahadhui kahi za mudzi wao wowosi, hedu ikala na thabu yoyosi, hedu ukongo wowosi, na mut'u wa kwako yoyosi, hedu at'u osi a Iziraeli, makikuvoya kwa kukala kila mumwenga adzamanya mashaka ga moyowe, kuno madzagoloza mikono yao kulola nyumba ii, bai sikira kula ko mulunguni utowako, na usamehe. Mup'e kila mut'u acho amviryacho, kwani uwe h'akeo ndiwe uimanyayo mioyo ya at'u osi. Henda vivi ili makwagohe uwe siku zosi mandizoishi kahi za ii ntsi uriyoap'a akare ehu. Hatha mut'u mujeni ariye si Muiziraeli akidza kula kure kwa ut'u wa dzinaro, kwani at'u mandasikira dzulu za dzinaro bomu, na mukono wa nguvu nyinji, bai mujeni dza iye andihokudza kuvoya kulola nyumba ii, sikira ko mulunguni ukalako, na umuhendere kulengana na zhosi andizhokala adzavoya. Ili at'u osi mumu dhuniani marimanye dzinaro, na makwagohe, here zho at'u a Iziraeli makwagohazho. Na mamanye kukala ii nyumba niriyoijenga inaifana dzinaro. At'uo mandihokwenda vihani, kwendapigana na mahadhui ao, kukosi undikokala udzaahuma, na makikuvoya uwe Bwana kulola uu mudzi uriwoutsagula, na kulola yo nyumba niriyoijenga kwa ut'u wa dzinaro, asikire mavoyo gao ko mulunguni, na uap'e hachi yao. Makuhendera dhambi, kwani k'akuna mut'u asiyehenda dhambi, na uatsukirirwe hatha uaangize mikononi mwa mahadhui, na maahale mateka na mende nao kahi za ntsi yao, iriyo kure hedu hehi. Na makigalukwa ni mioyo kahi za yo ntsi mandiyokala madzahalwa mateka, mathubu na makuvoye ili uaonere mbazi, na maambe, "Fwahenda dhambi, fwakuhendera makosa na uthiriri," na makugalukira uwe na mioyo yao yosi, na roho zao zosi, kahi za yo ntsi ya mahadhui ao, marioahala mateka, na kukuvoya kulola yo ntsi yao, uriyoap'a akare ao, kulola wo mudzi uriwoutsagula na yo nyumba niriyoijengera kwa ut'u wa dzinaro, bai sikira mavoyo gao na kiriro chao ko mulunguni ukalako, na uap'e hachi yao. Uasamehe at'uo mandiokala madzakuhendera dhambi. Asamehe makosa gao gosi marigokuhendera, na uahende o at'u marioahala mateka maaonere mbazi, kwani ao ni at'uo kidza ni urithio. Uwe waamboza kula Misiri, kula kahi za mateso makali. Vugula matso ulole voyo ra muhumikio na mavoyo ga at'u a Iziraeli. Asikire na uadzigize makuririraho, kwani uwe waathenga kula kwa mataifa mangine gosi ga urumwengu, na ukiahenda makale urithio, here urizhonena kukirira kwa muhumikio Musa, h'e Bwana Mulungu, wakathi urihoamboza akare ehu kula Misiri. Selemani arihokala adzagonya kuvoya voyo riro kwa Bwana, warungarara kula ho mbere za kija cha kwambozera sadaka Bwana, arihokala adzapiga mavindi na kugoloza mikono dzulu mulunguni, akiuhasa muthunganano wosi wa Iziraeli kwa sauthi bomu akiamba, "Naalikwe ye Bwana adziyeaoyeza at'ue a Iziraeli, here arizhoahidi. Zo ahadi mbidzo-mbidzo zosi arizoiika kukirira kwa muhumikiwe Musa, be k'ahana tha mwenga iriyo k'aithimirire. Bai Bwana Mulungu wehu naakale hamwenga nasi, here arizhokala hamwenga na akare ehu. Asifuriche hedu kufutsuha, naye ayerekeze mioyo yehu kwakwe, ili huthuwe ngiraze na kugathuwa malagizoge, amurize, sheriaze na mulongozo ariwoap'a babizehu. Bai gaga maneno gangu nidzigogavoya mbere za Bwana, nagakale hehi na Bwana Mulungu wehu usiku na mutsana, ili iye Bwana Mulungu wehu amup'e hachi muhumikiwe, na ap'e hachi at'ue a Iziraeli, karakara na haja zao za kila siku, kwamba at'u osi haha urumwenguni mamanye kukala iye Bwana nde Mulungu, na k'akuna mungine. Kalani aaminifu kwa Bwana Mulungu wehu, gwirani amurize na malagizoge, here muhendazho vivi." Gonya ye muthawali na Aiziraeli osi mariokala hamwenga naye, makimwambozera sadaka Bwana. Sulemani wamwambozera Bwana sadaka za dheri, ng'ombe 22,000 na ng'ondzi 120,000. Kwa vizho ye muthawali na Aiziraeli osi makiika mbere yo nyumba ya Bwana. Siku iyo ye muthawali akiwika mbere wo muhala wa kahikahi uriwokala mbere za yo nyumba ya Bwana. Haho akimboza sadaka za kuocha, sadaka za mtsere na mafuha ga sadaka ya dheri, kwa kukala cho kija cha ng'andu cha kwambozera sadaka ho mbere za Bwana chere k'akithosha kuikira zo sadaka za kuocha, sadaka za mtsere na go mafuha ga sadaka za dheri. Bai wakathi uwo Sulemani akiusa sherehe mbere za Bwana Mulungu wehu, na Aiziraeli osi makikala hamwenga naye. Hakala na kundi bomu ra at'u kumbola Lebo Hamathi, muhaka kadzuho ka Misiri. Yo sherehe yaenderera kwa siku 14. Siku fungahe kwa ut'u wa kutakasa cho kija cha kwambozera sadaka, na siku fungahe kwa ut'u wa sikukuu ya vibanda. Inafika siku ya nane, baada ya zo siku fungahe za hiri za sherehe, muthawali waafumula o at'u, nao makimuhasa, na machenda kwao midzini na raha mioyoni mwao, kwa go maut'u madzo gosi arigokala Bwana wamuhendera muhumikiwe Daudi na at'ue Aiziraeli.